आकाशवाणी। खबरां जगमोहन शर्मा कोला। पैहलें इस बेल्लै दियां खास-खास खबरां। केंद्री गृह मंत्री अमित शाह होरें आखेआ ऐ जे नागरिकता संशोधन कनून कुसै दी नागरिकता खुस्सने दा नेईं, नागरिकता देने दा कनून ऐ। सुप्रीम कोर्ट ने कोलकाता च इक महिला डाक्टर कन्नै दुष्कर्म ते हत्या दे मामले पर संज्ञान लैता। सुनवाई मंगलवारें गी होग। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह होरें आईसीजी मुख्यालय चेन्नई च Regional Marine Pollution Response Centre दा उद्घाटन कीता। कुवैत दे आधिकारिक दौरे पर गेदे विदेश मंत्री डाक्टर एस जयशंकर होरें उत्थूं दे शहजादे शेख सबा अल खलीद अल सबा अल हमाद अल मुबारक हुंदे कन्नै मलाटी कीती ते दौनें मुल्खें बश्कार सरबंधें गी होर निग्गर बनाने बारै सोच-विचार कीता। नेपाल दियां विदेश मंत्री आरजू राणा द्यूबा पंजें दिनें दे भारत दौरे पर नमीं दिल्ली पुज्जियां। दौरे दौरान दौनें मुल्खें बश्कार सरबंधें च मजबूती आह्नने दे बक्ख-बक्ख पैहलुएं पर सोच-विचार होग। भारत ने आखेआ ऐ जे नेपाल भारत दी गुआंढी सभनें शा पैहलें आह्ली नीति दा प्रमुख भ्याल ऐ। ते एफएसएसएआई ने खाने-पीने आह्ले समेयान च प्लास्टिक दे लौह्के कणें कारण पैदा चुनौतियें कन्नै निबड़ने लेई इक प्रोजेक्ट शुरू कीता ऐ। हून खबरें दी तफसील। केंद्री गृह मंत्री अमित शाह होरें आखेआ ऐ जे नागरिकता तरमीमी अधिनियम, सीएए, कन्नै कुसै बी धर्म दे व्यक्ति दी नागरिकता खत्म नेईं होंदी, सगुआं एह्दे कन्नै भारतीय शरणार्थियें गी नागरिकता दे कन्नै-कन्नै मान ते न्यांऽ थ्होंदा ऐ। शाह होर अज्ज अहमदाबाद च 188 विस्थापितें गी भारतीय नागरिकता प्रमाण पत्र देने परैन्त इक समारोह च बोला करदे हे। शाह होरें वोट बैंक ते अपने आप गी खुश रक्खने आह्ली सियासत तांईं विस्थापित होए दे हिंदुएं ते होर दुए अल्पसंख्यकें गी नजरअंदाज करने लेई कांग्रेस दियें साबका सरकारें दी नुक्ताचीनी कीती। उʼनें देश भरै च सीएए लागू करने गितै मोदी सरकार दी वचनबद्धता गी दोहराया। एह्दे शा पैहले गृह मंत्री होरें अज्ज अहमदाबाद च नगर निगम दी 1000 करोड़ रपेऽ शा बद्ध दियां नेकां विकास परियोजनाएं दा उद्घाटन कीता। शाह होर अज्ज गै साबरमती च पार्टी कार्यकर्ताएं गी संबोधित बी करा करदे न। सुप्रीम कोर्ट ने कोलकाता च इक महिला डाक्टर कन्नै दुष्कर्म ते हत्या आह्ले मामले च आपूं संज्ञान लैता ऐ। भारत दे मुक्ख न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़, न्यायाधीश जमशेद पारदीवाला ते मनोज मिश्रा औंदे मंगलवारें इस मामले दी सुनवाई करङन। इस म्हीने दी 9 तरीक गी कोलकाता दे राधा गोविंद कर मेडिकल कालेज ते अस्पताल दे सेमिनार हाल च इक महिला सखेतरू डाक्टर कन्नै बलात्कार ते हत्या दी घटना होई ही, जेह्दे बाद मुल्ख भरै च विरोध प्रदर्शन शुरू होई गेदे न। भारतीय डाक्टर एसोसिएशन ने 24 घैंटे दी हड़ताल बी कीती ते अपराधियें खलाफ सख्त कारवाई दी मंग कीती। उʼआं, घटना दे इक रोज बाद कोलकाता पुलस ने इस मामले च इक वलंटियर गी गिरफ्तार कीता हा। 13 अगस्त गी कोलकाता हाई कोर्ट ने सीबीआई गी इस मामले दी जांच करने दा निर्देश दित्ता हा। उत्तर प्रदेश च अज्ज बुलंदशहर जिले दे सलेमपुर पुलिस स्टेशन इलाके हेठ पौंदे इक पिकअप गड्डी ते बस बश्कार होई दी टक्कर च 10 जनें दी मौत होई गेई ऐ ते 37 दूए जख्मी होई गे न। जख्मी गी इलाज मुआलजे तांईं नेड़मे अस्पतालें च दाखल करोआया गेआ ऐ, जिसलै जे गंभीर तौरा पर घायल चार लोकें गी मेरठ मेडिकल कालेज भेजेआ गेआ ऐ। आकाशवाणी संवाददाता ने दस्सेआ जे इस हादसे दा संज्ञान लैंदे होई मुक्खमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जख्मियें गी तुरत बेहतर इलाज उपलब्ध करोआने दे निर्देश जारी कीते न। बुलंदशहर दे जिला मैजिस्ट्रेट चंद्र प्रकाश सिंह होरें आखेआ जे पिकअप गाजियाबाद थमां आवा करदी ही, जिसलै जे प्राइवेट बस बुलंदशहर बक्खी जाʼरदी ही। गाजियाबाद दी ब्रेड कंपनी च कम्म कराʼरदे कर्मी पिकअप पर ट्रक च गाजियाबाद थमां रक्खड़ी दा ध्यार मनाने आस्तै अलीगढ़ जिले दे रायपुर जा करदे हे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें पेंटोगोर्तान शिनावात्रा गी थाईलैंड दी प्रधानमंत्री चुने जाने पर बधाई दित्ती ऐ। प्रधानमंत्री होरें सोशल मीडिया पोस्ट च उंʼदे कामयाब कार्यकाल दी कामना कीती। मोदी होरें आखेआ जे ओह् भारत ते थाईलैंड बश्कार दबक्खी सरबंधें गी होर बी निग्गर करने लेई उंʼदे कन्नै कम्म करने दी तांह्ग रखदे न। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह होरें अज्ज चेन्नई च भारतीय तटरक्षक बल दे समुद्री बचाऽ समन्वय केंद्र दा उद्घाटन कीता, जेह्दे नै कुसै बी आपात स्थिति च तुरत कार्रवाई करने च मदद होग। छड़ा भारत गै नेईं, एह् केंद्र कुसै बी आपात स्थिति च होरनें मुल्खें लेई बी मददगार साबत होग। समुद्रै च पेश आई सकने आलियें आपात स्थितियें च तेल दा रसाव इक प्रमुख चुनौती मन्नी जंदी ऐ। इस केंद्र च मजूद माहिर अमला ते उपकरण ते तकनीकी सुविधाएं दी मदद कन्नै कठन हालात ते चुनौतियें कन्नै बी असरदार ढंगै सिर निबड़ेआ जाई सकोग। एह्दे च पैह्ले ते दूए गेड़ दी सिखलाई कल्लै थमां शुरू होआ करदी ऐ, जेह्दे च आसियान मिंबर मुल्खें दे कोई 20 विदेशी कर्मियें गी बी सिखलाई दित्ती जाग। विदेश मंत्री डाक्टर एस जयशंकर होरें अज्ज कुवैत दे शहजादे क्राउन प्रिंस शेख सबा अल सबा अल हमद अल मुबारक अल सबा हुंदे कन्नै मलाटी कीती। अपनी इक सोशल मीडिया पोस्ट च डाक्टर जयशंकर होरें आखेआ ऐ जे भारत ते कुवैत सदियें थमां सद्भाव ते दोस्ती-मित्री आह्ले सरबंध सांझे करदे आवा करदे न ते इंदे च होर मती तेजिया कन्नै विस्तार होआ करदा ऐ। विदेश मंत्री होरें दौनें मुल्खें बश्कार सरबंधें गी होर निग्गर बनाने च शेख सबा हुंदी भूमिका दी सराहना कीती। विदेश मंत्री होर अपनी आधिकारिक यात्रा पर अज्ज कुवैत पुज्जे। कुवैत दे विदेश मंत्री अब्दुल्ला अली अल पाया होरें उंदा सुआगत कीता। इस यात्रा दौरान दवै धड़े सियासी, बपारिक, निवेश, ऊर्जा ते सुरक्षा सने केई होर दपक्खी सरबंधें दी समीक्षा बी करङन। दौनें मुल्खें बश्कार आपसी हितें दे क्षेत्रीय ते अंतर्राष्ट्रीय मुद्दें पर विचार सांझे करने दा बी कार्यक्रम ऐ। दिल्ली नगर निगम दी मेयर शैली ओबराय होरें निगम दे कमिशनर गी इक चिट्ठी लिखियै शैहरा च कचरा चुक्कने दी बवस्था दी बिगड़ा करदी हालत उप्पर चिंता प्रकट कीती ऐ। चिट्ठी च उनें लिखेआ ऐ जे पिछले किश दिनें थमां नगर निगम आसेआ कचरा समें सिर नेईं चुक्केआ जाʼरदा, जेह्दे कारण सड़कें पर कूड़े दे ढेर लग्गे दे न, जेह्दे बक्खी पैह्ल दी बिनाह पर ध्यान दित्ते जाने दी लोड़ ऐ। जम्मू-कश्मीर प्रदेश कांग्रेस कमेटी, जेकेपीसीसी, दे नमें नियुक्त अध्यक्ष तारिक हमीद कर्रा होरें आखेआ ऐ जे जम्मू-कश्मीर दियें इलाकाई पार्टियें कन्नै चुनां पैह्ले गठबंधन बारै फैसला मकामी लीडरें ते केंद्री नेतृत्व कन्नै सलाह-सूतर करने मगरा लैता जाग। कर्रा होरें कल दिल्ली च औपचारिक तौरा पर जेकेपीसीसी दे प्रधान दा औहदा सांभेआ ते अपने सियासी गढ़ सेंट्रल शाल्टेंग, जिसी पैह्ले बटमालू आखेआ जंदा हा, सने श्रीनगर दी कुसै बी विधानसभा सीट थमां चुनां लड़ने दी मंशा प्रकट कीती। कर्रा होर पैह्लकी पीडीपी-कांग्रेस गठबंधन सरकार च वित्त मंत्री हे। ओह् बीजेपी-पीडीपी गठबंधन खलाफ हे ते उनें 2016 च लोकसभा ते पीडीपी थमां इस्तीफा देई दित्ता हा ते 2017 च कांग्रेस च शामल होई गे हे। जनजातीय कल्याण सोसाइटी जम्मू-कश्मीर दे प्रधान प्रोफेसर एम के वकार होरें भारतीय चुनां आयोग गी जम्मू-कश्मीर च चुनाएं दियें तरीकें गी परतियै तय करने दी अपील कीती ऐ, तां जे खानाबदोश गुज्जर-बक्करवाल उप्परले इलाके थमां परतोने मगरा अपने वोट पाने आले हक दा इस्तेमाल करी सकन। इक जानकारी च उनें आखेआ जे गुज्जर-बक्करवालें दी 60-70% आबादी अपने-अपने जनौरें कन्नै उप्परले इलाकें च होने करियै वोट नेईं पाई सकोग। उनें चुनां आयोग अग्गें अपील कीती ऐ जे चुनाएं दी तरीकें गी नवंबर म्हीने च मुंतकिल कीता जा। राजौरी-पुंछ इलाकें च भारतीय जनता पार्टी गी मजबूती प्रदान करदे होई जम्मू-कश्मीर दे साबका मंत्री ते अपनी पार्टी दे लीडर चौधरी जुल्फकार अली जम्मू च पार्टी दफ्तरै च भारतीय जनता पार्टी च शामल होई गे। जुल्फकार, जेह्ड़े पीडीपी शासन दौरान मंत्री बी रेही चुके दे न, होरें आखेआ जे ओह् केंद्री मंत्री डाक्टर जितेंद्र सिंह, केंद्री मंत्री जी किशन रेड्डी, जेह्ड़े के जम्मू-कश्मीर लेई बीजेपी दे चुनां प्रभारी बी हैन, ते बीजेपी प्रभारी तरुण चुग हुंदी मजूदगी च बीजेपी च शामल होए न। जुल्फकार होरें आखेआ जे उनें बीजेपी च शामल होने दा फैसला इस करियै लैता ऐ की जे बीजेपी दियां नीतियां ते स्कीमां रींगै च खड़ोते दे खीरले जने तगर पुजाइयां गेइयां न ते जम्मू-कश्मीर च अमन-रमानदारी ब्हाल होई ऐ। तुआईं नेशनल कॉन्फ्रेंस जम्मू-कश्मीर च विधानसभा चुनाएं गितै अपने मेदवारें दे नाएं दी घोषणा त्रै चरणें च होने आह्ले चुनाएं दे पैह्ले गेड़ दी अधिसूचना जारी होने परैंत करोग। एह् गल्ल पार्टी दे उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला होरें अज्ज आखी। ध्यानजोग ऐ जे चुनाएं दे पैह्ले गेड़ दी अधिसूचना 20 अगस्त गी जारी कीती जाग ते इस गेड़ लेई मतदान 18 सितंबर गी होना ऐ। उमर होरें गलाया जे पार्टी त्यारी करा करदी ऐ ते तौले गै मेदवारें दे नाएं दी घोषणा करी दित्ती जाग। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। नेपाल दियां विदेश मंत्री डाक्टर आरजू राणा देउबा अज्ज दपैह्‌री मगरा 5 दिनें दी भारत यात्रा पर नमीं दिल्ली पुज्जियां। इस यात्रा दौरान देउबा कल विदेश मंत्री डाक्टर एस जयशंकर हुंदे कन्नै इक बैठक लांगन। विदेश मंत्रालय ने इक बयान च जानकारी दित्ती ऐ जे एह् यात्रा भारत ते नेपाल बश्कार नियमित उच्ची सतह दी बैठक दी परंपरा मुजब ऐ। मंत्रालय ने आखेआ जे भारत दी गुआंढी सभनें शा पैह्‌लें आह्‌ली नीति दे तैह्‌त नेपाल इक प्रमुख भ्याल ऐ। एह् यात्रा दौनें मुल्खें गी दपक्खी सैह्‌योग च होई दी प्रगति पर चर्चा करने दा मौका प्रदान करोग ते दौनें मुल्खें बश्कार दपक्खी सरबंधें गी होर मजबूती देग। भारतीय खाद्य सुरक्षा ते मानक प्राधिकरण, एफएसएसएआई, ने खाने-पीने आह्‌लियें चीजें च माइक्रोप्लास्टिक प्रदूषण दी बधदी चिंताएं कन्नै निबड़ने लेई इक नवाचारी योजना शुरू कीती ऐ। माइक्रोप्लास्टिक प्रदूषण गी इक उभरदे खतरे दे रूपै च दिखदे होई बक्ख-बक्ख खाद्य उत्पादें च भलेआं लौह्‌के ते नैनो प्लास्टिक दा पता लाने लेई विश्लेषणात्मक तरीकें गी त्यार करने लेई इस परियोजना दा शुभ आरंभ इस बʼरे मार्च म्हीने कीता गेआ हा। कल रक्खड़ी दा ध्यार ऐ। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होरें रक्खड़ी दे ध्यार दियां लोकें गी मबारखां दित्तियां न। अपने संदेश च राष्ट्रपति होरें आखेआ जे रक्खड़ी भ्राएं ते भैनें दे मजबूत रिश्ते दा ध्यार ऐ, जेह्‌ड़ा प्यार ते विश्वास दियें तंदें गी होर पक्का करदा ऐ। उʼनें आखेआ जे ध्यार धर्म ते संस्कृति दियें हद्दें थमां पार जाइयै देसै दी अनेकता च एकता गी दर्शांदा ऐ। राष्ट्रपति होरें आखेआ जे ध्यार महिलाएं दे अधिकारें दी राखी लेई साढ़े ध्येइये गी होर मजबूत करदा ऐ। दिल्ली बीजेपी ने अज्ज राजधानी दी 280 झुग्गी बस्तियें च रक्खड़ी दा पर्व बड़े चाऽ ते खुशी कन्नै मनाया। प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने पूर्वी दिल्ली दे विनोद नगर च नेहरू कैंप दे लोकें कन्नै रक्खड़ी दा ध्यार मनाया। इस मौके पर सचदेवा होरें आखेआ जे बीजेपी सदा थमां गै झुग्गी बस्तियें च रौह्‌ने आह्‌ले लोकें दे जीवन गी सुधारने लेई कम्म करदी आवाʼरदी ऐ ते अग्गें बी करदी रौह्‌ग। तोआईं सांसद रामवीर सिंह बिधूड़ी, योगेंद्र चंदोलिया ते बांसुरी स्वराज हुंदे अलावा होर केई नेताएं बी बक्ख-बक्ख झुग्गियें बस्तियें च एह् ध्यार मनाया। बंगलादेश सरकार ने दुनिया च बधदे मंकीपॉक्स मामलें गी दिखदे होई इंदे कन्नै प्रभावित मुल्खें थमां आने आह्‌ले यात्रियें दी स्क्रीनिंग करने दा फैसला लैता ऐ। ढाका दे हजरत शाहजलाल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर कल्लै थमां इʼनें यात्रियें दा ताप जांच कीता जा करदा ऐ। बंगलादेश च अजें तगर मंकीपॉक्स दा कोई बी मामला सामने नेईं आया ऐ। विश्व सेहत संगठन, डब्ल्यूएचओ, ने अफ्रीका च तेजिया कन्नै बधदे मंकीपॉक्स दे मामलें गी दिखदे होई इसी कुल संसारी सतह दी सेहत दिक्खभाल सरबंधी आपातकाल घोशत कीता ऐ। इस दौरान सेहत मंत्रालय ने आखेआ ऐ जे मुल्खा च फिलहाल मंकीपॉक्स दा कोई बी मामला सामने नेईं आया ऐ। केंद्रीय जनजाति मामले दे मंत्री जुएल ओराम हुंदी घरैआह्‌ली झींगिया ओराम गी ओडिशा दी राजधानी भुवनेश्वर च इक प्राइवेट अस्पताल च डेंगू दे उपचार दौरान मौत होई गेई ऐ। झींगिया ओराम हुंदा खीरी संस्कार अज्ज दपैह्‌री ओराम दे पैतृक ग्रां च करी दित्ता गेआ। ओराम गी डेंगू होई गेदा हा। उʼनेंगी अस्पताल च भर्थी कराया गेदा हा। कल उʼनें इलाज आस्तै दिल्ली दी अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान, एम्स च लेई जाता गेआ हा। केंद्री शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान, ओडिशा दे मुक्खमंत्री मोहन चरण माझी ते होर केई लोकें झींगिया ओराम हुंदी मौती पर दुख प्रगट कीता ऐ। ते अखीरै च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। केंद्री गृह मंत्री अमित शाह होरें आखेआ जे नागरिकता संशोधन कनून कुसै दी नागरिकता खुस्सने दा नेईं, नागरिकता देने दा कनून ऐ। सुप्रीम कोर्ट ने कोलकाता च इक महिला डाक्टर कन्नै दुष्कर्म ते हत्या दे मामले च संज्ञान लैता। सुनवाई मंगलवारें होग। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह होरें आईसीजी मुख्यालय चेन्नई च Regional Marine Pollution Response Centre दा उद्घाटन कीता। कुवैत दे आधिकारिक दौरे पर गेदे विदेश मंत्री डाक्टर एस जयशंकर होरें उत्थूं दे शहजादे कन्नै मलाटी कीती। नेपाल दियां विदेश मंत्री आरजू राणा देउबा 5 दिनें दे भारत दौरे पर नमीं दिल्ली पुज्जियां ते एफएसएसएआई ने खाने-पीने आह्‌ले सम्यान च प्लास्टिक दे लौह्‌के कणें कारण पैदा चुनौतियें कन्नै निबड़ने लेई इक प्रोजेक्ट शुरू कीता ऐ। खबरें दे इस बुलेटिन च बस इन्ना गै।